Le billet wallon du lundi par Bernard Van Vynckt. RCF Sud Belgique, la joie se partage. Audjoûrdu, dji m' va causer d' football. Totes lès djins qui sont po l' football, èles sont po one équipe ou l'ôte. Mès soçons d' Mautche m'ont todi lomé li Blauw en Zwart, au r'gârd dès coleûrs do club di Bruges. Èst-ce pace qui mès parints stînent tos lès deûs d' vêla ? Quand nos-èralans è leû payis, lès cousins nos dîjenut zèls : « Ah, vola lès Roûjes ! », do nom d'né au Standard di Lîdje. Èt quand dj'èsteûve arbite, nos mêsses nos d'jin.n qui nos n' plin.n nin yèsse d'on club ou l'ôte. Vos n' p'loz nin prinde pârti, nos d'jin.n-t-i. Alôrs, vos-î r'trovez, vos-ôtes ? Adon, audjoûrdu, dji n' causerè nin do club di Bruges, qu'a stî prumî d' Bèljike en prumêre division, dji v' causerè d' l'Union Saint-Gilloise ou Saint-Gilles. Tot au dilong do championat 2021-2022, c'èst ç' club-là qu'a faît tocter lès keûrs di totes lès djins qui l' bia football lès-î plêt bin. L'Union, come èle èst lomêye, c'è-st-onk dès pus vîs clubs di football di Bèljike. Saqwants ketjes di Brussèle l'ont mètu su pîd en 1897, ç' n'èst nin ayîr, don. A l'Union bèlje, èle pwate d'alieûrs li numéro 10. Èle a stî 11 côps prumêre en prumêre division, mins ça faît dèdjà 85 ans did ci. Dispûs branmint dès-anéyes, èle n'èsteûve pus qu'en deûzième ou en trwèzième nationale. Quand èle èsteûve au pus bas, Tommy Bloom, on pèzant, qu'èsteûve président Brighton and Hove Albion è l'Angletêre, a v'nu mète sès caurs dins l' club. Èt avou ça, lès mêsses ont yeû l' boune idéye di fé v'nu Felice Mazzu, don, come intrèneû. Li, il aveûve dèdjà faît lès bias djoûs do Sporting di Châlèrwè. L'ome èst r'conu come on mêsse po mêstri sès djouweûs èt po lès mwinrner jusqu'al victwêre. Dès parèys a li, gn-a pont. Nos l'avans bin vèyu cès dêrins mwès-ci au championat. Èt mon nos-ôtes, çu qu'a faît qu'èst râre au-d'là, c'èst co pus râre qui l' souweû d' ministe, c'èst dîre, don. Adon, en 1920-1921, l'Union èsteûve co en D1B. C'è-st-insi qu'on lome li deûzième division vêci èl Bèljike. Avou Felice Mazzu, l'Union a stî prumêre. I lî a, sûr èt cèrtin, falu prinde li tins po s' r'trover au prumî scayon dèl nationale. Adon, i gn-a wêre di gazètîs do sport qui sondjin.n a lèye. Mins ni v'la-t-i nin qui l' prumêre anéye en D1A, l'Union a si télemint bin djouwé qu'a pârti do 7e djoûrnéye di championat, èle a stî prumêre. Èt ça a stî insi jusqu'à trwès djoûs dèl dèfin. Minme lès deûs côps qu'èle a djouwé conte li club di Bruges, lès-analisses ont trové qu'èle aveûve sitî mèyeû. Dins lès play-offs, come on dit dins on fwârt bia walon, don, èle a stî batûwe pa one èquipe qu'a pus d' mèstî qu' lèye. Si dji so-st-one miète trisse po l'Union, c'èst qui dji m' dimande quand ç' qu'i-z-auront co l' chance di viker one parèye rèyussite. I m' chone qui, pace qu'i gn-a trop d' caurs au djeu dins l' monde do football, ça n' sèrè pus possibe li côp qui vint. Quand dj'ètind ç' qui Paris Saint-Germain va payî po on djouweû come Kylian Mbappé, aviè 5 millions par mwès, parèt-i. Siya, siya, vos-ètindoz bin, 5 millions par mwès. Èt dji n' compte nin tot ç' qu'i gangn'rè su l' costé. On p'tit club come l'Union aurè todi bin malaujîy di fé l' minme dins lès-anéyes a v'nu, dwè. Mins si dji m' brouye, dji sèrè pèrcé binauje. Quand on sport nos plêt bin, i nos faut yèsse binauje tot vèyant ç' qu'arive a on p'tit. L'Union nos a apwârté on p'tit fris' vint dins on monde qui n' cause trop sovint qui d' milions d'euros, bin rade dès miliârds, qui n' cause qui d' godî ou d' pwârtchî, èt branmint trop wêre di ç' qui lès djouweûs come Anthony Moris ou Dante Vanzeir, Guillaume François ou Deniz Undav ont apwârté à nosse football ciste anéye-ci. Oyi ça, mi, dji bistoke l'Union po tos lès p'tits boneûrs qu'èle a paurtadjî avou one masse di djins, a c'mincî pa tos lès cis èt totes lès cènes di Brussèle qui vèy'nut voltî l' football pace qu'i n'ont jamaîs rovî Bossemans èt Coppenolle, qu'è-st-one pîce di tèyâte yeune dès râres dispûs dès-ans èt dès razans. Proficiat l'Union èt al samwin.ne qui vint, don, lès soçons.